Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза-сийлахь волуш волчу Дала шен дуьхьал стигала воккхучу буьйсина, Жабраил-малайкаций цхьана ворхӀе стигал а хадийна, Сидратул-Мунтахьа олуш меттиг а хадийна, Байтул-Маъмур олуш меттигах тӀех а ваьккхина, Элча Жабраил-малайкаций цхьана Дала дуьхьал вуьгучу заманчохь Жабраил-малайк сецира бахара: «Я Мухьаммад, веза-сийлахь волуш волчу Дала шена тоьхна долчу дозане кхаьчна ша. ХӀокху дозанал цхьа ша барам ша тӀехдалахь, Делан нуьро дагийна, чахчийна дӀадоккхур ду ша. Кхин дӀа дан некъ бац шена», — аьлла, циггахь Жабраил-малайк саца а сецна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Делан нуьрал дехьаваьллачу заманчохь Деле хьасталора бахара Элча. ХӀай везан Дела, ин кунта иттахазта ИбрахӀима халила. ИбрахӀим-пайхамар хьайн доттагӀа вина лаьцна-кх ахь, везан Дела. Ва Муса калима, Муса-пайхамар хьайца къамеле а вуьйлуьйтуш, оццул вазвина-кх ахь. Ва Ӏийса мин рухьик, Ӏийса-пайхамар да воцчух вина-кх ахь, везан Дела. Ва къад аӀтайта ли Сулаймана мулкан Ӏазима, Сулайман-паччахь дуьнен, Сулайман-пайхамар дуьнен паччахь вина, ма доккха паччахьалла делла-кх ахь цунна. Ва рафаӀта Идриса макъаман Ӏалийя, Идрис-пайхамар лакхарчу метте хьала а ваьккхина-кх ахь, везан Дела. Оцу нахана ахь елларг ма йоккха сийлалла ю-кх. Ша мичахь ву-те оцу нахана хьалха, ша ма генахь ву-кх царна аьлла, царна хьалха вахьта Ӏаш хьасталора бахара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Я хьабиби, я Мухьаммад, хӀай шен дукха везаш волу шен Мухьаммад, элира Дала цуьнга. ИбрахӀим-пайхамар шен доттагӀа а вина ша лаьцнехь а, хьо шен дукха везаш ву. Муса-пайхамар ша шеца къамеле вийлийтинехь а, Муса-пайхамар шеца къамеле вуьйлучу заманчохь шений, цунний юккъахь пардонаш долуш вийлийтина хьуна ша. Тахана хьо мичахь ву хаьий, я Мухьаммад, элира Дала цуьнга. Хьол хьалха цхьа Ӏадда кхаьчна а воцуш, я хьол тӀехь цхьа Ӏадда кхочур а воцуш меттиге вайна-кх ша хьо тахана, элира Дала цуьнга. Сулайман-пайхамарна доккха паччахьалла ша деллехь а, хӀай шен дукха везаш волу шен Мухьаммад, ламаз, бисмил делла хьуна ша, хьуна Къуръан делла хьуна ша, элира. Хьан умматах волуш волчу цхьана бусулба стага ламаз, бисмилли, Къуръанний доьшур ма дац, хӀурда чопанал цунна тӀехь къинош далахь, ша цунна гечдина бен, элира Дала. Идрис-пайхамар лакхарчу метте ша хьалаваьккхинехь, йоьалгӀа стигал тӀехь бен вац хьуна, Мухьаммад. Тахана хьо ворхӀ стигал а хадийна, Сидратул-Мунтахьа олучу метте тӀех а ваьккхина, Байтул-Маъмур олучу метте тӀех а ваьккхина, шен дуьхьал вайна-кх ша, Мухьаммад. Хьо мел сийлахь ву аьлла хетана шен гергахь. ДӀахьажахь хьайна хьалха, хӀай Мухьаммад, элира Дала цуьнга. Хьалха дӀахьажира ша, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа боккха хӀорд гайтира шена Дала. Оцу хӀорда юккъахь дитт дара. Оцу дитта тӀехь хиъна Ӏаш цхьа олхазар дара. Оцу олхазаран зӀакар чохь жимачу буьртигал барамехь латта дара. Веза-сийлахь волуш волчу Дала элира шега: «И хьуна хьан гуш болуш болу и хӀорд шен къинхетам бу хьуна, хӀай Мухьаммад», — элира. «Оцу хӀорда юккъахь хьуна гуш долуш долу дитт хьан уммат ду хьуна», — элира. «Дуьне ду хьуна», — элира. «Оцу дитта тӀехь Ӏаш долуш долу олхазар хьан уммат ду хьуна», — элира. «Оцу олхазаран зӀакар чохь жимачу буьртигал бен долуш долу и латта хьан умматан къинош ду хьуна», — элира. «Хьажал хьо, Мухьаммад, — элира Дала цуьнга, — оцу олхазаран зӀакар чохь долуш долу и латта цуьнан багара хеца а делла, оцу хӀорда чу доьжча, оцу хӀорда чохь хаало дарий и латта?» — элира. «Хаало дацара». «Хьайн умматан къиношна гӀайгӀане ма хилалахь. Ша хьан умматана гечдина ву хьуна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу хьан умматан хьакъехь хьо юьхьӀаьржа хӀоттавеш вац хьуна ша», — Дала хьаьстина иза. Веза а, сийлахь а волуш волчу Дала эццехь дийцина долуш цуьнан умматах вайна. Веза а, сийлахь а волуш волчу Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь Элчано деха а дехна, Дала цунна лун долчех вайна. Амин. Ӏалайкум.